Zot oke? Wavel se sa, zot dakor? Pa bliye, pa bliye nou annan en nouvote fek sorti, Alain Ernesta. Son pendrive i an vant laba, zot dir mwan dan en prela somewhere laba. Pa bliye rod ou kopi. Me selman zot dir mwan Alain i la. Alain, ou la? Alain Ernesta, ou la? Zot la, Alain ankor laba, silvouple. Oke, zot an form? Oke, desann anba, desann anba, pa konn bokou. Bann la, mon pa konnen, mon dir en ti retar. Ler mon vini, mon dir, be si la i koumsa, taler mannyer pou ete? Ki mannyer pou ete? Oke. Gete mon lanmen ki annan. En ballpen, en pendrive avek 22 sanson. En kado zot kapab fer zot bann zanmi, i an vant laba 200 roupi. Oke? Sa ki le enn, mon krwar i enteresan, i annan 11 sanson nouvo lo la avek lezot sanson, laba deryer i a pe vann. Oke, nou dir Jackson! Sofe laba manman, sofe! Ki sa ti vole? Eski vole? Mersi. En pli bon lanmen pour Alex, silvouple. Tare vola, tare vola, tare vola, Parti Nord. Lot santer lo lalis, lot santer lo lalis. Lot santer lo lalis. Lot santer lo lalis. Clifford Andre, dir mwan li. Clifford osi le sante. Clifford, ou le sante? Oke. Mon a kriy Ras Ricky apiy en kou, ki zot dir? Mon a kriy Ras Ricky apiy en kou. Ras Ricky, ou la? La madanm, ou la, la? Me mon manman! En? Non, me konmsi kapab fodre, Msye Wavel, nou organiz en pe plis bann LDS anba la. Mannyer mon vwar, fodre nou pous en pe plis devan akoz ki arive. Mwan, avan mon konmanse, fodre mon dir Msye Dogley en ti dyalog. Letan Msye Dogley pe anpes bann zenn antreprener vin fer biznes dan pei, nou pe dir li zet anba. Tou dimoun dir li zet anba. Akoz i pou fer bann zenn dimoun ki annan larzan, ki anvi vin fer biznes, per. Oke, donn nou anvi per, Msye Dogley, nou. Ler i pe dir savan i ganny drwa met difizyon, i per difizyon. Me si tou dimoun ki annan difizyon ale. Me si ou bezwen pey lotel avan ou ganny servis a difizyon, mon manti? Mon manti? Savedir ou bezwen pa fini, Msye Dogley. Lasanble avan. Jackson, lansel avek flote pou. Jackson, lansel avek flote pou, lanmen tou pavyon anler, flote. Fer zot konnen ki pou sa pei 2020. Lape pa nou pa vin ankor. Hey! Tou dimoun. Hey! LDS 2020. Bann nouvo dimoun devan dan landrwa. Bann dimoun ki konpran ki LDS i dwa laba. Les mwan vwar zot si LDS dan lezer, mannyer zot. Les mwan vwar zot si LDS dan lezer, tou bann dimoun. Zot i pe fer nou, fer li aprann. Fer li aprann. Jackson la, Jackson la, Jackson la. Wavel 2020! Tou dimoun pare pour Wavel, met lanmen anler. Mon ti a kontan pour dir bann parti US ek kamera ki pa zis pas par anler, me selman i pe loupe anba osi. I pe loupe. Tou dimoun ki pe dir Wavel 2020, met lanmen anler. En bon lanmen pour mwan, silvouple. Tou bann ki dir Wavel 2020, lanmen anler. Tou bann ki dir Wavel State House, lanmen anler. Zot oke? A, me zot ki annan la, nou sot anler la. Konbyen zot annan ti kou dan match foutbol? Zot ti war match foutbol pe pase an vil, an direk. Madanm Josko, ti kou. Vivian, Vivian ou la? Bonn apremidi tou bann dimoun, sertenman isi, ou menm ou, sertenman, Florida, ou se monte atak, dakor, dakor. Sa, ou kontan ankor, pou Virginia, se lot kote gos, li retournen ankor, ankor, me pou li, sa, il a viré, il a viré. Sa i vle dir, se pou sa zot mache la poudir, kantite dimoun isi, bon, isi lafoul, bon, pou konpran, i annan pa tro la dispann zwe. Alor, i paret lot kote gos, sertenman, se John ki pou servi atak ankor. Ankor pas pour lot kote. Isi, lot kote drwat. I fer pase Norbert Roger, tou les Sandy, e i paret monte, wi, de bon avi. Sertenman, bon, ankor la prosenn fwa, isi nou va ale ekstrememan, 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 kantite dimoun. Nou pe war zot ek kantite problenm. E si nou pe war zot problenm. Zot oke avek sa skor, zot oke? Alor nou isi pe nego, nego, nou, zot dakor? Ala! Mon bann zanmi, avek nou isi Beau Vallon, nou dan distrik Onorab John Hoareau. Zot konn John Hoareau? Donn li en bon lanmen, silvouple. Mon pou bezwen apel li, i dir zot de pti parol, welcome zot dan son distrik, e apre, nou a dir zot de mo. Zot dakor avek sa? Apre nou kontinyen. Onorab Hoareau. Felisitasyon Mont Vaillant. Kontinyen sa menm linite, menm lespwar. Mont Vaillant, wi, galon, in reveye, annou selebre sa gran laviktwar. Bonn apremidi zot tou. Beau Vallon zot la? Glacis zot la? Bel Ombre? Anse Etoile? Telman nou solid, nou pa per lapli. Mon kontan war zot tou, zot in desann la, menm si letan pa ti tro konvenab. Montre poudir LDS i determinen. Ozordi mon le welcome zot tou, tou siporter LDS ki'n rasanble isi Beau Vallon. E lo mon non personnel, lo non mon distrik, nou le osi welcome nou kandida prezidansyel, Msye Wavel John Charles Ramkalawan, avek son vis-prezidan, Msye Ahmed Afif. Nou osi welcome tou bann leaders LDS avek bann MNAs ki pe vin donn sa sipor ozordi. Mon bann frer, Danny Faure pa reste tro lwen ek nou, i reste menm laba. I pou tann nou li kot nou pe koze ozordi. Mwan mon le dir zot en rezon fondamantal akoz nou bezwen en sanzman 2020. En rezon akoz nou bezwen met LDS State House. Pandan sa dernyen 42 an, i napa okenn prezidan ki'n pran son premye manda atraver en bwat vote. Parey sanson i dir, gro nyaz nwanr, zot konnen sa sanson? Parey sanson i dir, en gro nyaz nwanr, mon pou dir i annan trwa gro nyaz nwanr. Premye ti fer koudeta, parey nou konnen. Ti pran pei par vyolans. Ti fors dimoun al egzile. Ti fer martir Seselwa. E ti fors dimoun pa koze, pa kapab dir nanryen, pa kapab dir li kot i mal. Sa ki ti dir sa ki mal ti war li ganny detenir, met dan kaso, met dan prizon pour nanryen, san zize. In fer kantite dimoun disparet. Nou pe tande ozordi tou bann zistwar laverite ki pe ganny deklare. Ou konnen zot tou la, zot pe ekoute, zot pe swiv sa bann keksoz. Dezyenm nyaz, i osi ti pran baton, i ti pas par baton. E li, in vin pran pwason, zot dir mwan, zot apel li James Pwason, mon pa tro konn son non. In vin pran pwason, in vini, in vin koz losean. In vann tou later ek Arab. Apre, i ti fer speech, kot i ti dir, en kaptenn pa abandonn son lekipaz. I ti dir en kaptenn pa abandonn son bato. Be ozordi oli li? In maron avek 15 lot, in maron dan Abu Dhabi. Mon tande selman i annan en bato ki apel Liz Liz, mon pa konnen selman. Trwazyenm nyaz, i ankor la li. E 2020, i pou ale. Li'n zwe bon boug ek tou dimoun. Me selman nou tou nou konnen poudir pa en bon boug li. Akoz i parey lyon anba lapo mouton, parey Bradley in dir dan son son. He talk like an angel, he walk like an angel, but he's a devil in disguise. Nou konnen ki ozordi zour nou pe lager pour ki tou Seselwa ki travay i ganny li 500 roupi at least ogmantasyon. Ki i fer li? I met nou ankour, i met Lasanble ankour. E alafen, nou ganny zizman. Zizman i dan nou faver. E ki i fer ankor? I dir nou i pou donn supplementary allowance 500 roupi. E akoz Lasanble in met li ankour, manm Lasanble pa pou gannyen. Akoz ziz in donn en desizyon kont li, ziz pa pou gannyen. Tou bann constitutional appointees pa gannyen. Se sa vre kouler Danny Faure. Se sa Danny Faure ki nou pe deal avek ozordi. Konpran frer? Mon pe dir zot, pandan sa dernyen 42 an ki nou pe viv dan sa pei, sel fason pour nou anmenn en sanzman fondamantal, en sanzman pour anmenn pli bon ledikasyon, pli bon kalite lasante, pour anmenn en pli bon sistenm ki zis pour tou dimoun. Pour the rule of law i aplik pour ou, i aplik pour mwan, i aplik pour Msye Ramkalawan e i aplik pour tou dimoun. Se sa sanzman ki nou merit anmennen Sesel. E se sa ki LDS pou anmennen Sesel. E se sa ki Prezidan Wavel Ramkalawan lannen prosen pou anmennen. Mon bann frer, mon remersye zot an kantite ki zot in vin la Beau Vallon ozordi. Zot vin dan bastyon LDS. Isi se bastyon LDS. I pou reste LDS, LDS, LDS pour touzour. Mersi. En bon lanmen pour Onorab Hoareau, silvouple. E i annan en keksoz Onorab Hoareau pa'n dir zot. Onorab Hoareau devret dir zot pour dir Msye Danny Faure i sorti dan distrik Beau Vallon. Byento Prezidan Wavel John Charles Ramkalawan pou sorti Semen Serret dan distrik... Ah, sa osi en bout enportan ki Onorab Hoareau devret dir zot. Prezidan lannen prosen pou sorti dan distrik St Louis. Zot dakor ek sa? Oke. Mike Senoa, ou la? E pa bliye, Mike, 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 ekoute, ekoute, le begonias nou, e twa la kot dan kot pay la. Se pa sa, sa ki la mannyer apel sa. E pa bliye, nou prezidan, bann premye distrik, St Louis, bann premye distrik ki nou ti ranporte, se pa apel sa. Bann premye distrik, e i ankor la, for parey zot konnen, zot dakor? La prezan, mon les Mike ki met sa begonias nou, nou arete si ale. Mike, ou la? Mike, ou la? Sa begonias sa ale, mon kapab war Atletik, pou mon war Marcelin. E pa ti Marcelin, tou sa ki fer dan lapousyer i a retourn lapousyer. Nou pou dir Danny prezan. Nou pou dir Danny, anmas ou pake, Danny Faure. Ki nou dir? Danny Faure, anmas ou pake. Jackson la, sa en nouvo kouzin. Jackson. Mersi bokou. Mon pa pe travay tanto. Mersi bokou. En lanmen, gro lanmen pour Mike, silvouple. En gro lanmen. Ki sa parol ki tonbe, ki manke. La i dir, anmas ou pake, i dir, anmas ou pake, Danny faye. Anmas ou pake, Danny faye. Ramkalawan pe monte. Pa bon? Oke. Ankor pli gro lanmen pour Mike, silvouple. Mike i sorti an deor, we fem pran en. E vin sante pour nou. Ozordi nou ganny sa poti. Get pavyon mannyer pe flote. Lot pa dir, la, get pa. Lot santer ki pou zwe ankor nou, Allen Ernesta. Allen, ou la? Oke, zot in pare? Ti byen zot ti dir Sesel ti pou. Aha! Pa fini zot ti vin dir leker dan leker. Se pour sa rezon ki sa de leker pa menm dou. Oke, Jackson, Jackson! OK, la, la, la. Se ki i dir. OK. Pour konmanse zot ti dir nou pa fini sa ter. Kontinyen zot ti dir se, se ti pou sa ter. Pa fini zot ti vin dir leker dan leker. Se pour sa rezon, sa de leker pa menm dou. E lannen konmanse zot ti dir nou pou res ansanm. E lot lannen zot ti dir caring is caring. Lannen apre zot ti tape larzoni. Sa zis mon pou dir ki nou fer sakrifis. Nou pa pou fer sakrifis. Sa plas bann Lisifer. Nou pa fer vini nou tou. Ni fer vini bato. Sa plas bann Lisifer. Zot merit dan lanfer. Devan nou, nou dan syel. Avi zot a tou fer. Nou pa pou fer sakrifis. Sa plas bann Lisifer. Nou pa fer vini nou tou. Ni fer vini bato. Sa plas bann Lisifer. Zot merit dan lanfer. Devan nou, nou dan syel. Avi zot a tou fer. OK! Zot ankor la? Eski zot anform? Eski zot anform? OK, sa en sanson mon pe al fer la, i enn ki mon fek fer lo mon nouvo album ki apel Drive. Jackson! Tonton, ti tonton. Ti, ti pa gran, gran pa kouraz. Tonton, li anmen. Ay, ta arive lager sa boug la. En? Mersi. Prezan mon ti a kontan apel nou zanmi George. George Payet osi, li en pe pli gran, en pe pli long. Se pa li osi parey tou sa bann lannen, i a pe travay li osi. E i ankor la, e i pa les tonbe. George, welcome, mon frer. Donn li en lanmen. Mersi. Zistwar nou lavi, zistwar nou pei, zistwar nou nasyon. Nou a pe al konmanse, e koumsa. 77, zot ti pran pei par lafors, zot ti dir nou ki nou libere. E pa manti sa, nou dir nou. Get ozordi, vennsink an ti pase, ankor de zour laliberte. Souvan, an zeneral, nou met anba anba tou, en. Sanzman, sov nou pei. Prosperite, ti promes pour tou Seselwa. Nou ti pou sorti dan lesklavaz. Seselwa, sekwe nou. Ale sot, bat nou latet. Alor, zot pale sa kantite zistwar ki annan lo nou pei, sa kantite dimoun ki soufer pou sa letan. E sa, se ki la pou sa. Pou lazenes, ti pou ganny sa ki pli meyer. Ozordi zot in dezespere. Nou bann vye papa, zot ti dan promes dinyite. Ozordi zot dan lamizer. Annan menm pa pansyon. Seselwa, sekwe nou. Ale sot, bat nou latet. Sov nou pei. Pa les nou dan lamizer. Pa les tonbe. Zot pou nou ganny sanzman. Sov nou pei. Nou bann fonksyoner, pa menm annan larzan lafen di mwan. Kriz ekonomik pe fer zot soufer. Yes, Amerika pli bon ki sa. I pou vini, i pou vini. E pou bann bose, nou konnen li tou keksoz i vin dan dalo. Zot pa ni santi nou ler lavi. Me nou, nou kontan fout. Seselwa, sekwe nou. Pa les zot bat nou latet. Sov nou pei. Pa les nou dan lamizer. Pa les tonbe. Fok pou nou ganny sanzman. Sov nou pei. Nou le sanzman. Fok nou pe boure dan son drwa, avek en lespwar pour lavenir. Tou bann lenzistis, fodre ki nou met de kote. Sa bann larogans nou pa pou toler ankor. Mersi bokou, nou travay. Seselwa, ann arive la. I ler pour nou fer tande nou lavwa. Sov nou pei. Pa les nou dan lamizer. Sov nou pei, pa les nou dan lamizer. Pa les tonbe. Vot pour nou gannyen sanzman. Sov nou pei. Sa se pour zot tousel, non? Pa les nou dan lamizer. Enn, de, trwa. Pa les tonbe. Vot pour nou gannyen sanzman. Sov Yes, sir. Thank you. Yes, sir. Zot vwar sa tim ki la, la? Se avek sa tim ki la, sa lalit sa. En gran lanmen pour nou zanmi George. En gran lanmen pour nou zanmi George. E mersi pour zot tou, mersi pour zot tou. La prezan, mon bann zanmi, i en gran loner pour mwan envit prezidan nou parti pour li dir de pti parol. Zot konnen pourdir, Msye Roger Mancienne, i la depi premye zour, e i ankor la, i la deryer, pe gid nou. E anfen, pa deryer, i dan bor nou la, pe gid nou pour nou kapab anmenn, delivre sa sanzman ki nou pe rode. Alors, mon krwar Roger, Roger. So, alors, silvouple, gran lanmen pour Msye Roger Mancienne. Bonn apremidi tou dimoun. Rali anba lapli. Premye ou la, poukwa? Zot pa ganny fre? Zot pa ganny fre akoz zot leker i so. Siporter LDS i roul lo kat silenn. Son masin i toultan so. Mon bann zanmi, mon dir zot mersi ki zot in vin la apremidi pour donn nou sa sipor ankor enn fwa. Sa sipor, se sa ki gard nou vivan. Nou annan en long semen devan nou. E nou pe demann zot pour reste ansanm, pour nou fer larout, pour nou fer sa sanzman ziska ler nou ganny laviktwar. Mon bann zanmi, lo lapar bann siporter isi, mon ti a osi kontan ozordi dir ankor enn fwa mersi nou kandida prezidansyel Wavel Ramkalawan e nou kandida vis-prezidan Ahmed Afif. Rezon akoz mon dir sa, se akoz nou tou nou apresye sa latas ki zot in pran. Zot in pran en gro latas pour anmenn nou dan direksyon ki nou bezwen anmenn nou pei. E se pour sa ki nou isi, bann siporter, nou dir zot mersi pour zot kouraz, mersi pour zot determinasyon. Nou annan konfyans ki zot pou fer en bon lekip. Nou annan en bon tim pour eleksyon lannen prosenn. Wavel ek Ahmed in montre pourdir zot kapab travay. Zot in montre pourdir zot konnen ki zot pe fer. Zot in montre pourdir zot konnen ki zot pe dir. E zot in montre ki zot annan lentere lepep Seselwa. Zot annan lentere. E se sa ki nou bezwen dan nou bann dirizan. De semenn pase, dan People, mon ti lir sa lekip LDS pa pou kapab gouvernen akoz zot napa leksperyans. Tou dimoun ki'n al rod travay pour premye fwa, i konnen pour dir sa i en betiz. Premyerman, ou pa kapab dir dimoun i napa leksperyans zis akoz i pa'n fer sa ki ou pe fer. Mon bann zanmi, sa de zonm isi, i annan bokou leksperyans. Ahmed Afif, i travay dan gouvernman pour en kantite letan. I travay dan Minister Finans. E i konn byen ki mannyer gouvernman i marse. E i konn byen ki mannyer lekonomi i marse. Leksperyans i annan. Wavel Ramkalawan, in travay dan politik pour tou sa bann lannen. Napa leksperyans ki pli bon pour gouvernen ki dan lopozisyon. Mon bann zanmi, prezidan, en bon dirizan, i ganny formen dan lopozisyon. Danny Faure, i pa en bon dirizan, akoz i la tou sa letan, e son sel bi, se protez sa ki o pouvwar e protez sa ki annan. Dan lopozisyon, ou aprann ki mannyer pour koz pour lepep. Ou aprann ki mannyer pour defann lentere dimoun pli vilnerab. Ou aprann ki mannyer pour koz laverite e senserite. Mon bann zanmi, se sa leksperyans ki nou bezwen pour nou prezidan. E se sa ki nou pe gannyen lannen prosenn. Alor mon dir zot, nou annan en bon tim, i annan en bon progranm. Wavel avek Ahmed in diriz sa zefor LDS pour met en progranm devan lepep Seselwa. Dan sa kat dernyen lannen ki zot in pase dan Lasanble, zot in montre lepep Seselwa kisisa ki zot pe vin fer pour nou pei. Mon bann zanmi, sa progranm ki zot in met devan, i baze lo laverite, i baze lo lonekte, i baze lo travay dir, i baze lo pran responsabilite e fer desizyon ler i arive pour fer desizyon. E mon bann zanmi, se sa kalite dirizan ki nou bezwen pour nou pei ozordi. Alor, nou annan en bon tim e nou annan en bon progranm. E avek pep Seselwa deryer nou, napa nanryen ki pou bar LDS. Mon bann zanmi, an 2019, an 2019, nou'n fer en bon larout, nou'n fer en bon travay, e an 2019, nou'n met sa tim prezidansyel lo teren. E nou'n apel lepep Seselwa antye pour siport zot. Sa lekip pe travay e nou siporter, zot osi, zot pe travay e zot pe donn koudmen. Mon dir zot mersi bokou. 2019, nou'n fer bon semen. An 2019, LDS in fini pran kontrol. Prezan, nou pe al ver 2020. 2020, mon dir zot, i en lannen, i en sif. 2020, i en sif mazik. 2020, i vedir vizyon. Sa de zero ki pou la 2020 la, sa vedir nou pe get kler dan lavenir. Nou konnen kot nou pe ale. Nou konnen ki nou pe fer. An 2020, nou annan pour nou kontinyen sa travay ki nou'n fer an 2019. Parey nou'n dir dan nou lanons, 2019 i nou dernyen rali pour sa lannen. Me i anmenn nou direkteman dan lannen prosenn, kot travay pou entansifye e kot nou annan eleksyon li menm. Alor, annou met nou pare. Sa i en moman istorik pour Sesel. Pour tou nou krwar dan sa travay ki nou pe fer pour anmenn sanzman. E an 2020, sanzman pou arive. Annefe, sanzman in fini konmans arive. Ozordi, Seselwa i santi li lib. Seselwa i santi li i kapab koze. Seselwa i santi i kapab defann son drwa. Sa, mon zanmi, nou'n pas en letap. Nou'n pas en letap ki nou pa pou retourn deryer ankor. E 2020, nou pou fer en pe plis ki sanze. 2020, nou pa zis sanze, nou pou osi aranze. Sa ki'n deranze, nou pe al aranze. Sa ki'n deregle, nou pe al regle. Parey mon dir zot, lavenir i dan lanmen LDS. Lavenir i dan zot lanmen. I annan zis detrwa mwan pour nou ale pour eleksyon. Me selman, parey mon'n dir souvan, i pa zis eleksyon ki konte, i sa ki vin apre eleksyon ki enportan. E apre eleksyon, se sa travay pour gouvern Sesel byen e pour anmenn sa ki bon pour lepep Seselwa. Mon zanmi, sa tim ki la in pare pour sa. LDS in pare pour sa. E nou pe dir, napa nanryen ki pou bar nou dan sa travay. Laviktwar pou vini pour lepep Seselwa. LDS in pran kontrol. Mon zanmi, mon pa abitye koz lontan. E mon annan en repitasyon pour defann, akoz tou dimoun i konnen mon pa koz lontan. Alor, sa ki reste, mon ava anmas pour laprosenn. Me avan mon ale, annou dir ansanm: LDS Sesel! LDS Sesel! Mersi bokou. En lanmen pour Msye Mancienne, silvouple. Wi, sa ki Msye Mancienne pa'n dir nou se ki dan 30 zour nou pou pet latet montanny. Dan 30 zour nou ankor dan montanny nou. Dan 30 zour nou pe ariv lo latet montanny. Apre i desant. Annou ariv lo latet montanny, akoz ler nou get deryer nou, bann la in maron, nou pa war zot. Me selman, annou kontinyen mont montanny, dan 30 zour nou pou ariv anler e nou pou konmans nou semen laviktwar. E avek zot, mon asire nou pou ariv bor lanmer. Pa zis bor lanmer, kot nou pe ale? Kot nou pe ale? Akoz ler nou pet sa semen latet montanny anler Legzil, zis nou roule, ler nou pou ariv Bel Air, nou pa pe al pas dan lari Rwayal nou. Nou pe koup drwat. Nou pe koup drwat dan lari, mannyer apel sa pti semen la? Mannyer? Egzakteman. Alor, mon bann zanmi, mersi bokou. E welcome enn nou bann zanmi pli senser e enn nou bann travayer pli dir. Zis mazinen kot nou ti pou ete si nou ti napa Miss Jenny. Miss Jenny, dir nou en keksoz. Mon ti krwar Miss Jenny ki devan mwan. Mon ti pou al anbras li. Mon ti pou al anbras li. Mister Nina, mikro la. Mon ti pros pou al anbras li, wa. Akoz nou tape a fors, ou konpran, nou bezwen organiz nou byen. Ale, vini, Angelique, vin la. Angelique, vin la. Vin la, vin la, la. Ok. Jackson. Jackson. Vwala, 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 mon ganny, mersi bokou. Wi, sa mon kapab, mon kapab, Marilyn. Vini, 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 vini. Ahmed, vini. Taler mon ti pros pou anbras li, mon ti krwar. Wi, mon ti krwar Miss Jenny ki devan mwan. Bon, bann zanmi, mwan, mon ti a kontan ki zot met zot lanmen ansanm pour en dimoun ki brav, ki for, ki senser, ki pe al anmenn nou pei ver laviktwar. Ahmed Afif. Apremidi tou bann dimoun LDS. Nou tou nou la? Wi, e pou menm rezon. Premyerman, permet mwan dir zot mersi bokou. Mersi bokou. Zot konnen, yer, ler bann organizater ti pe planifye sa rali ozordi, bokou ti pe dir: zot, be nou pou gannyen dimoun ozordi nou? I annan en bon nyaz, i annan lapli, i annan divan, lanmer pou monte dan 5 er, dimoun pou vini la? Me dimoun in deborde ozordi la. E sa i montre nou ki Seselwa pa per nanryen ozordi. E sertennman, nou, nou sa kote ki latab. Nou sa kote stage. Nou sa kote stage. Nou sa kote stage. Nou pa per nanryen. Nou sa kote politik. Nou pa per nanryen. Ozordi apremidi, non selman mon le dir zot mersi, me mwan mon ta kontan dir zot mersi pour en lot rezon. Mersi ki zot in elekte bokou sa bann manm ki debout deryer mwan, bann manm Lasanble, ki ti fer 15 lo 10, mon dir zot mersi bokou. Mon ta kontan zis remind zot ki sa 15 lo 10, sanmenm sa ki'n anmenn sa lavwa, zot lavwa, lo nivo politik, lo nivo nasyonal, ki ozordi personn pa per pou desann. Ozordi tou dimoun i koz son lopinyon. Ozordi dimoun i demann sanzman. E sanzman pou arive an 2020. Zis pou donn zot de trwa pti legzanp sanzman ki zot, atraver 15 lo 10, nou pou anmennen dan pei. Premyerman, bann dimoun ki apwent ziz, sa ki apel CAA, Constitutional Appointment Authority. Lalwa in sanze. Ozordi nepli annan trwa dimoun, i annan senk dimoun. Se zot ki'n fer sanzman lo nivo SBC. E ozordi mon dir mersi bokou SBC ki pe filmen nou, ki pou pas nou lo televizyon. Lontan sa pa ti arive. Ozordi, atraver 15 lo 10, nou, nou pou anmenn sanzman lo nivo lalwa eleksyon e Komisyon Elektoral. Zot rapel ler nou ti desann dan semen tou le vandredi, nou ti dir, Gappy? Be ki'n arive Gappy? Nepli la. I annan en nouvo komisyon. I annan plis dimoun lo la. E napa en sel dimoun lo la ki fer desizyon. Ozordi ou annan sa ki apel Chief Electoral Officer, e apre ou annan dimoun ki ansarz ladministrasyon. Napa en sel dimoun ki ansarz ki fer tou desizyon. Komisyon i bokou pli drwat ozordi, e dan sa eleksyon ki pe vini, parey sa arive dan eleksyon sou balon, zot konn byen lekel ki pe ranporte dan sa eleksyon ki pe vini. E lekel ki pe ranporte? E lekel ki pou vin sa prezidan? Ramkalawan, Prezidan Wavel Ramkalawan. En lot sanzman ki nou'n anmennen. E sa zot vwar li lo channels 115 lo SBC. En komisyon pou laverite. Si enn bann keksoz nou ti promet nou pou fer, anmenn en lalwa pou Seselwa konn son lepase, e pou Seselwa ganny gerizon, e pou Seselwa son leker pardonnen. E ozordi lo televizyon, dimoun ki'n fer krim oubyen ki'n fer vyolans kont lezot, ozordi zot pe vin devan. Ozordi Seselwa pe tann bann zistwar ki zanmen zot in deza tande avan. Me zot petet ti annan en nosyon in arive. Laprev pe sorti, e ozordi sa pou ed tou Seselwa fer en bon swa an 2020. Zot pou fer en bon swa parski zot pou konnen ki dan LDS e dan dirizan Wavel Ramkalawan, se en zonm ki pou anmenn lalimyer dan Sesel. Se pa en zonm ki pou anmenn revanz. Se pa en zonm ki pou vin rod fer ditor personn. E ankor enn fwa, se atraver 15 lo 10 ki zot pe vwar sa bann laklerte ozordi. Alor, mon dir zot, mersi bokou ankor pour fer nou ganny 15 lo 10. Mon bann zanmi, 15 lo 10 i osi ed nou fer lezot travay. I annan ler pa si enportan petet dan zot lespri, me selman zot rapel sa ki ti apel Speaker's Corner ki gouvernman ti fer, ti dir ou kapab al debout dan en landrwa anvil, me selman i ti anpes serten dimoun koze, pa ti les ou vin ek mike. Ki nou ti fer avek? Nou ti crush. Ou konnen sa mo crush? Nou ti zet anba, nou ti zet anba. Nou ti osi zet anba. E se sa lafors 15 lo 10. Ler zot ti vin avek en lalwa ki bann ziz pa pou pey taks. Sa osi nou dir pa, nou ti zet anba. E ankor mersi bokou akoz 15 lo 10 ki'n permet nou fer li. Zot a rapel, ler gouvernman ti dir atraver lalwa, i pou donn en logmantasyon saler atraver lalwa. E nou, nou ti dir li, napa problenm, me selman fer sa logmantasyon dan en fason ki partaz sa saler byen parmi tou dimoun dan sa letan kot nou ete ozordi. Pa'n dakor avek nou, in anmenn nou ankour, i perdi ankour, la prezan i sanz teknik e i vin ek en allowance. Me mwan, mon zis poz sa la, son largiman ki fodre lankadreman legal pour fer donn saler, i pa krwar ladan. Parski finalman, in zis donn en allowance, napa okenn lalwa otour sa allowance. Me Onorab Ramkalawan a koz lo la taler. En lot keksoz ki 15 lo 10 in fer dan sa pei ki tre enportan, se zot larzan. Zot rapel an 2016, e sa se dan diskisyon bidze. Sak fwa bidze i vin devan nou, olye bidze pase dan 9er prezante, 11er tousala in vot lanmen, ozordi nou depouye. An 2016, ler zot ti dir nou donn zot 120 milyon roupi pour zot allowance Topaz, nou ti dir zot non, akoz Topaz in fini aranze, ti pe tourn mare sorti dan Lenn. Zot ti krwar nou pa war kler. E nou ti koupe, zis en koupe 120 milyon roupi ki retourn dan zot pos, i pa al dan pos serten dimoun kot SPDF. Zot rapel sa ki apel CSR, ki ankor mon pe koz lo 15 lo 10. Se sa pouvwar ki zot in donn nou pour kler sa tors lo zot. E ler zot ti pe pran larzan taks, zot ti pe donn en fondasyon zot apel JJ Spirit Foundation. Se li ki ti pe ganny tou le lannen de dizenn de milyon roupi larzan taks CSR ki ti pe al kot li. E alafen 5 an, de dizenn de milyon i vin de santenn de milyon. E li Parti Lepep, i annan larzan pour donn fridge, flat screen, konbyen tou kalite. Me nou LDS, nou, nou la pour dir ek zot, nou napa flat screen, nou, nou pe travay pour zot drwa e pour anpes sa bann voler vol zot larzan e vin rann zot tou le 5 an. Nou'n koup sa bann gaspiyaz dan Music Stadium. Zot rapele? Ler ti konmans avek 5 milyon roupi, in ariv 40 milyon roupi. Nou'n koupe, nou'n dir zot, nou konpran i kapab ariv dan 20. Zot rapel Linyon, La Digue, Linyon Estate, ti pe perdi omwen 5, 6 milyon roupi tou le lannen. Selman tou le zour touris i pas dan baro, i donn zot 10 dolar ler i pase. I pa kout zot nanryen. Nou'n kler tors lo la. Ozordi, mon fyer pour dir zot, akoz zot vot, akoz 15 lo 10, Linyon pe fer profi. E sa profi pe al dan kont Linyon, dan kont gouvernman ki retourn kot zot. STC, zot rapel STC, i ti pe lwe later ek Parti Lepep. Sa osi nou'n kler sa tors lo zot. E zot in bezwen finalman pran sa later, zot in pey pour sa later pri ki nou pa kontan, 17 milyon roupi. Ankor enn fwa, nou kler tors lo la, keksoz ki mal, me nou pe kler tors e zot nepli kapab fer. Dernyerman, avan mon arete, sa bann zans pa'n zanmen, zanmen anvi aret vole. Zot in tande resaman ki mannyer larzan, zot larzan Fon Pansyon ti pe al pey pour aste par dan lakonpannyen prive. Zot in tande sa? E Minis Finans, akoz 15 lo 10, nou'n kriy li e nou'n dir li, "Sef, vin dir nou konbyen anplis ou'n peye pour sa bann par. Nou napa problenm ou aste par nou, me konbyen anplis ou'n peye pour aste par?" E zot rapel son larepons? I dir koumsa zot in pey 34 milyon roupi anplis ki zot ti devret peye. E sa pa apel vol sa? Sa pa apel vol larzan pansyoner? Apre zot a dir nou zot bezwen travay 2 an plis, sorti 63 an pour 65 an, akoz napa ase larzan dan Fon Pansyon. Selman dan en zour, zot fer kado detrwa dimoun 34 milyon roupi. Se sa kalite ladministrasyon ki Msye Faure i ansarz dan sa pei. Se sa kalite ladministrasyon e trikaz ki pe pase, ki nou e zot, atraver zot 15 lo 10, zot pe met en fren avek. E pour sa, mon dir zot mersi. Me mwan, mon dir zot, travay pa ankor fini. Nou pe fer travay avek zot 15 lo 10. Me ler zot met sa msye ki la, Wavel John Charles Ramkalawan, ler zot met sa msye State House, se sa zour ki zot pou vwar vre laklerte dan Sesel. Se sa zour ki tou sa bann dimoun ki ozordi pe mazin fer trik, i pou dir avek son lekor, pa vo lapenn fer trik. Annou travay drwat, annou travay pour Seselwa, fer sir ki tou dimoun i anmenn en lasyet manze kot li tou le swar pour li sonny son zanfan. Se sa zour ki problenm drog pou ganny deal avek. Se sa zour ki Seselwa pou ganny en meyer saler, parski pou annan plis larzan pour partaze. Se sa zour e bann semenn ki swiv ki tou biznesmenn pou pey zot taks parey zot devret. Zot pa kapab dir nou, 30 lakonpannyen dan sa pei, i annan plis ki 4000 lakonpannyen dan sa pei, me zis 30 ki pey 90 poursan taks dan sa pei. Me larestan kot zot ete? Sa bann gro lotel, sa bann gro letablisman, oli zot? Oli sa forex ki devret antre dan sa pei pour fer desann pri dolar, ki a fer desann pri marsandiz, ki a fer zot lavi bokou pli eze? Se sa vizyon ki nou, LDS, nou annan pour sa pei. En pei drwat, en pei kot lalwa i aplik pour tou, en pei kot Lasanble i fer son travay drwat, en pei kot bidze i ganny sipervize, en pei kot nou tou, nou tou, nou bezwen swiv lalwa. Se sa vizyon ki LDS i annan pour Sesel. Me mwan, mon konnen ozordi zot pa anvi zis ekout speech, zot anvi anmize, zot anvi ekout speech Onorab Ramkalawan. Mwan, mon pou dir zot zis en keksoz. 2020 pe vini, i pa lwen. Kontinyen fer sa travay ki zot pe fer pour zot, koz ek zot prosen, dir ek li, sanzman pe vini. Si ou pe mazin sa bann zans, zis get sa dernyen 42 an kot nou'n ale. Ekout sa msye ki zot pa'n tande pandan kantite letan, akoz malgre i ti pe koze, i ti napa SBC, i ti napa medya, i ti napa lazistis. Ozordi i annan, akoz zot, e zot 15 lo 10. Alor, ankor enn fwa, mon dir zot mersi. E mon dir zot, dan sa eleksyon ki pe vini, lekel sa parti ki pe al ranporte? E lekel sa prezidan ki pe al ranport sa eleksyon? Alor, Wavel 2020, mersi bokou pour zot latansyon. Kontinyen siport nou. E LDS Sesel! Me ki arive, zot pa bat lanmen, i fatige kwa? Anmenn ton lanmen, nou vin anmenn ton lanmen. Antretan, nou annan ankor en pti sirpriz la, en. Sa dir, nou zwe ser, me nou zwe ser depi lontan, lot la. Sa menm la. Get pour mwan. Get pour José Charles. José Charles, get li dan latet. Ou ti pe fer lanmour, get latet ki mannyer arive. Ou ti pe met anba bonnen. Ou war? Me selman i ankor la. I ankor la, i ankor la, i ankor la. Yes, José. Ok, nou pou sok zot la ek ou, en? Ok, Jackson. Latet anler, nou tou byen fyer, okenn regre dan leker, li war ouver avek pasyans pour nou korir sa diferans. Kan Seselwa i linifye, vedir nou fini arive. Mantenir sa linite, met LDS dan Lasanble. Dimann sanzman ki pe soufle, miray pe konmans deboule. Lasanble nou balanse, personn pa pou bare. Lagrenn viktimizasyon, annou fer sir pa bouzonnen. Sa nouvo zenerasyon, zot dir zot pa oule tann non, me pa serye. Nou pou sok zot, nou pou sok, pou sok, pou sok zot. Nou pleny nou douler, zot koz nou la lekskoler, ler nou soukou lalwa ou menm, konnen ou'n fini deroute. Kan Seselwa i linifye, vedir nou'n fini arive. Mantenir sa linite, met LDS dan Lasanble. Dimann sanzman ki pe soufle, miray pe konmans deboule. Lasanble nou balanse, personn pa pou bare. Lagrenn viktimizasyon, annou fer sir pa bouzonnen. Sa nouvo zenerasyon, zot dir zot pa oule tann non, me pa serye. Nou pou sok zot, nou pou sok, pou sok, pou sok zot. Latet anler, nou tou byen fyer, okenn regre dan leker, li war ouver avek pasyans pour nou korir sa diferans. Kan Seselwa i linifye, vedir nou fini arive. Mantenir sa linite, met LDS dan Lasanble. Dimann sanzman ki pe soufle, miray pe konmans deboule. Lasanble nou balanse, personn pa pou bare. Lagrenn viktimizasyon, annou fer sir pa bouzonnen. Sa nouvo zenerasyon, zot dir zot pa oule tann non, me pa serye. Nou pou sok zot, nou pou sok, pou sok, pou sok zot. Pa serye, nou pou sok zot, nou pou sok, pou sok, pou sok zot. Pa serye, nou pou sok zot, nou pou sok, pou sok, pou sok zot. Mersi. Yes, Joe! Joe, pa ale, man, get sa. Donn li lanmen ankor, Joe! José Charles, e zwe ser. Nou pou vin ankor avek ou taler, ler nou fini. La prezan, avan Father i koze, ki Father devret degoudi en pe, ale, i a goumen, konmsi demen. ti pran sa desizyon. Solman ki dan pos konmsi en pti joke koumsa, mon pti. I pe ganny bann, non, mon pti, konmsi bann ti ganny, se vin lo fon batay. Mon war li nenport, i pe ganny Msye Albert René koumsa. Tou i pe ganny msye koumsa dan nenport. Sa vedir, la, mon pa ti laba, non, se mon lespas de 6 fwa entimide. Konman kwa i dir boug la koumsa, ou konpran? Mwan menm, mwan, Msye Wavel Ramkalawan. Mon pe vin pran pei avek ou. Ler boug la i dir, i dir mwan, i dir: E, esper mon lanmor. Ki zot dir li? Non. Nou pa pou zanmen. Nou pa pou zanmen. Mon ti a swete ki son ami ki bon, zot dir sa pe get Beau Vallon, kat son lage. La, Beau Vallon, Avek, nou fer Beau Vallon, nou a fer plis. Mersi tou dimoun ki mouve, men nou pa pou se ou pa nou pa la, silvouple. Zot determinen, zot konbyen konba i fer, 23 an, 23 an i fer. E, 23 an i fer konba, i fer 23 konba, 23 an, silvouple. Mon pa kas rikor Nelson Mandela la, mon pa kas sa rikor Nelson Mandela. Tou ki dakor, met lanmen anler. Tou ki dakor, met lanmen anler. Parski nou lot tou, nou lot tou ki pe vini, sa nou annan bann lezot dimoun. Me selman nou pe dir zot, Seselwa, reste focus. Reste focus. Sa bann sendika pe rakont bann nenport. Sendika deklar ou dekor. Akoz nou, ler nou pe fer speech, e ler nou pe dir, nou pe deklare. Nou pe deklare. Sa vedir nou fer dan nou lavi, nou pa per nanryen. Met lanmen anler, we, 2020. Thank you, George. Thank you, thank you, Raz. George Payet, prezan, prezan, apel nou zanmi George, pour nou sant Nou tou nou la ansanm. Zot pare pour sant Nou tou nou la? Ok. Sa ki'n perdi en pti telefonn loulou la. En pti telefonn loulou la, i la. Ale, ale, lanmen anler, lanmen anler. Pou nou ranmase li. Arive, pou nou reveye, pou nou reveye, pa tou kote. Pou nou prepare, pou nou arive, pou nou lavwa, pou laliberte. Pou nou la, pou menm rezon, pou zot ansanm, menm, menm sanson. Lespwar, lespwar, pou nou bann zanfan. Ki nou devwar, pa zanmen les tonbe. Yes, sir. Nou tou nou serye la. Se lalimyer ki kler nou later, e se laferyer ki dan nou leker. Sa figir lanmer pa pou fer leper. Annou ris nou lavwa pou laliberte. Pou tou nou la, pou menm rezon, pou sa pa sa, menm, menm sanson. Mesaz lespwar pou nou bann zanfan. Ki nou devwar, pa zanmen les tonbe. Pou lavi ere, ki pe avanse san ki nou pe espere. Van pe soufle, kouran pe sanze, nou ris nou lavwa pou laliberte. Pou tou nou la, pou menm rezon, pou sa ansanm, menm, menm sanson. Mesaz lespwar pou nou bann zanfan. Ki nou devwar, pa zanmen les tonbe. Realize, realize, kot nou pe ale, wi, nou bezwen sante. Dimoun pe kouri, dimoun pe kouri, dimoun pe sante, pa zanmen les tonbe. Pou tou nou la, pou menm rezon, pou sa ansanm, menm, menm sanson. Mesaz lespwar pou nou bann zanfan. Ki nou devwar, pa zanmen les tonbe. Yes, sir, let's go, one group. Come on, man. OK. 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 Zot OK? Bon, bann zanmi, mon ti a kontan prezan prezant zot avek nou Prezidan, Msye Wavel John Charles Ramkalawan. Selman avan mon donn li laparol, i annan en papa lo stage, i dir mwan i annan enn son garson 7 an in perdi, i apel Eli Jean. Eli Jean, si ou tann mwan, vin isi lo stage, ou papa pe esper ou. Eli Jean, silvouple, si ou tann mwan, vin isi lo stage, ou papa pe atann ou. Msye, madanm, manmzel, en gran lanmen pour Onorab Wavel Ramkalawan, silvouple. Bon apremidi, tou bann siporter fidel LDS Sesel. Konnen, parey toultan mon dir avek zot, sak fwa ki nou fer rali, e letan mon debout isi anler, e mon regard lafoul, en keksoz ki vreman tous mwan, se bann nouvo figir. E mon anvi konfirmen ki poudir dan sa travay ki nou pe fer partou dan tou distrik ki nou pase, nou war bann nouvo dimoun ki dernyen eleksyon zot ti vot pour Rouz, pour Parti Lepep, me ozordi zot isi avek nou, zot pe vot pour LDS. Alor, mon anvi dir tou sa bann dimoun byenveni, parski nou dan LDS, nou en parti politik ki annan gran lebra. Nou pare pour nou welcome zot, me nou welcome zot pour zwenn nou dan en lalit vreman enportan. En lalit kot nou pe vin anmenn sanzman pour nou pei. Sanzman ki pozitiv. Sanzman ki pou annan en lenpak lo zot lavi toulezour. Pou annan en lenpak lo zot fanmir. Pou annan en lenpak lo zot kominote. Pou annan en lenpak lo lafason ki sa pei i respekte zot parey ki zot, zot montre respe pour zot pei. Alor, mon bann frer ek ser, LDS i anvi kree en nouvo pei kot nou tou ansanm, tou Seselwa, nou ava kapab viv vreman konman frer avek ser. Alor, welcome e mersi pour tou sipor ki zot donn nou. Mersi pour sa kouraz ki zot donn nou, afen ki nou kapab toulezour adres sa bann diferan size avek lafors, me pli enportan, avek lentelizans e dan en fason rezonnab. Frer ek ser, mon anvi premyerman adres sa size ki pe pase sa semenn. Yer, apre ki Msye Faure in perdi kes devan Lakour Konstitisyonnel, in vini tou tayan e in anonse ki poudir li i pou donn tou travayer en allowance 5%, e sa pou vin konman en back pay apartir Avril. Frer ek ser, mon anvi premyerman dir sa. Ou konnen, dan lavi, letan en keksoz, letan en sitiasyon i arive ki ou pa ti ekspekte, ou pa pran desizyon vit. Se pour sa rezon ki, an Franse, i annan en proverb ki dir avek ou, "La nuit porte conseil." Savedir, letan ou'n pas dan bann sitiasyon ki ou pa ekspekte, ou pa reazir dan lakoler. Ou pran ou letan, ou rod ou bann konseye, ou balans keksoz, e apre, ou pran desizyon. Be li Msye Faure, parski, zot rapel dan son konferans de pres, i ti dir, labous byen plen, "Mwan, mon konn mon Konstitisyon. Mwan, mon konn mon Konstitisyon." Be, sorry, Msye Faure, ou pa konnen ou Konstitisyon. Ou pa konnen ou Konstitisyon, akoz ou pa konnen ki poudir Lasanble Nasyonal, se li menm li ki regard travay ki egzekitiv i fer, e letan egzekitiv kas kontour, nou, nou met full stop avek li. Alor, in tay ankor, in deklare ki poudir nou dan Lasanble, konmsi nou en bann dimoun fou. Non, frer ek ser, letan mon ti anmenn sa mosyon, mwan ki ti anmenn sa mosyon pour nou anil sa SI ki Msye Faure ti pe mete. E parey Onorab Afif in dir avek zot, rezon ki nou ti anmenn sa, se parski nou, nou pa ti anvi ki travayer i ganny 150 roupi, me li Danny Faure i ganny 4000 roupi logmantasyon. Alor nou ti fer kler, annou pran sa larzan, partaz li pour ki tou dimoun i ava ganny menm kantite. E frer ek ser, frer ek ser, nou ti fer sa akoz nou dan en sitiasyon difisil. E alor nou ti pe dir, be gete, nou tou, letan keksoz i dir, annou koste ansanm parey en fanmir. Me la, Msye Faure in deside pran en desizyon. Alor, mon anvi eksplik zot byen sa desizyon ki in pran. Premyerman, in kas lalwa. Akoz in kas lalwa? Lalwa i dir klerman ki poudir tou le 5 an, tou le 5 an, gouvernman i bezwen fer en revizyon lo lapey bann dimoun ki travay dan gouvernman. E alor, kote eski i fer sa revizyon? I pran latab lapey, sa ki nou apel Public Service Salary Grid. E i travay lo la. E se lo sa baz ki li Msye Faure, i ti tonm lo sa 5%, ki ti pou tonm anviron 62 milyon roupi. Lefe ki i pa aksepte sa ki nou'n met devan li, malgre ki li, li menm li, in apwent en komisyon, en komite pour regard sa size, i montre nou ki poudir ozordi nou annan en prezidan ki malonnet. E mwan mon pou dir li direkteman, i malonnet lafason ki in azir. Me aprezan, aprezan, lefe ki in kas lalwa, i pa'n fer sa revizyon, me in deside pour li donn sa 5%. Nou bezwen demann li, Msye, kote eski sa larzan pou sorti? E i pa pou kapab reponn nou. Akoz i pa pou kapab reponn nou? I pa pou kapab dir avek nou sa larzan i pou servi sa 62 milyon. Akoz sa 62 milyon dan bidze i pou spesifikman pour regard lapey, pour fer revizyon lo lapey. Me frer ek ser, nou dan milye diskisyon bidze, nou'n fek fer deba lo en bidze siplemanter. Ti napa nanryen zafer allowance. Alor, mwan mon anvi, e sa semenn, nou dan LDS, nou pou demande ki Minis ki responsab pour ladministrasyon, Danny Faure, me selman i ava anvoy Msye Meriton, ek Minis Finans, i vin eksplik nou. Me tanto, mon anvi ki tou travayer dan gouvernman i ekout mwan byen. Sa logmantasyon 5% ki ti propoze e ki nou, nou ti dir donn tou dimoun menm kantite, savedir 450 roupi anviron, frer ek ser, sa ti pou al direkteman lo zot lapey. Savedir zot ti pou ganny zot 13enm mwan avek sa 450 roupi anplis. Sa ki Danny Faure pe propoze, zot pa pou ganny zot 13enm mwan avek sa larzan azoute, akoz letan zot travay lo 13enm mwan, zot pa pran an konsiderasyon okenn allowance ki ou gannyen, me selman ou saler de baz. Alor, tanto, nou anvi ki Msye Faure avek son gouvernman i eksplik nou, premyerman, akoz in kas lalwa? Dezyenmman, kote sa larzan pou sorti? Trwazyenmman, eksplik lepep Seselwa ki mannyer ou'n bat zot latet akoz sa larzan pa pou azoute lo zot basic salary, savedir zot pa pou ganny okenn logmantasyon anplis. E letan in ariv ler pour zot ganny zot konpansasyon, sa allowance ki i pe donnen, i pa pou ganny azoute lo la. Frer ek ser, eski sa menm sa kalite dimoun ki nou kapab tolere pour kontinyen diriz sa pei? Mwan mon dir avek zot, sanzman in ler pour arive, e sanzman i devret ariv pli vit posib. Me zisteman, letan nou pe koz lo sanzman, yer mon pe koz avek enn mon zanmi ki viv aletranze. Mon dir avek li, i resanble ki i annan en lot trik ki Msye Faure i anvi sey fer. I anvi sey sanz kalandriye pour ki letan nou sorti 2019, nou ariv 2021, akoz i konnen ki pourdir 2020, LDS pe ranport laviktwar. Alor, son kalandriye pou napa 2020 li, son kalandriye pou annan 2021. E nou, nou dir avek li, sote, pile, LDS ki pe ranport sa eleksyon. Frer ek ser, pli boner, Onorab Afif in osi mansyonn nou Pension Fund. Me la ankor enn fwa mon anvi dir zot kler, nou dan LDS nou kontan letan Seselwa i fer biznes. Nou kontan letan Seselwa i envestir son larzan. E nou kontan ki Cable and Wireless, parey zot in dir, in retourn Sesel pour Seselwa. Nou kontan sa. Nou donn tou lankourazman. Me selman nou, nou napa problenm avek sa bann msye, sa bann biznesmenn ki'n aste Cable and Wireless. Nou, nou problenm i avek Pension Fund. Nou problenm i avek Pension Fund. E kestyon ki nou demande, se ki mannyer eski en lorganizasyon ki ou avek mwan nou kontribye pour nou kapab ganny en pansyon, i kapab fer kado en 34 milyon, parey Minis ti dir, me nou, nou krwar ki pourdir sa sonm i bokou pli o, i ariv ziska 100 milyon. Ki mannyer eski ou kapab fer kado bann endividi sa kantite larzan ki pour lepep Seselwa? Alor, mon anvi dir zot, e la mon anvi, si mon ti kapab donn Msye Jacquelin Dugasse en konsey, mon ti ava dir avek li, Msye Dugasse, aret al lo televizyon, aret koze, akoz sak fwa ki ou koze, ou anpay ou lekor plis. Sak fwa ou koze, ou parey en dimoun ki pe mars dan lanmar. Pli marse, pli fonse. Alor, letan ou dan lanmar, otan ki posib, si ou rod en dimoun pour vin sekour ou. Parski letan ou kontinyen marse, ou pile. E la ki mannyer mon get li, i ape sitan koule, mon krwar i ariv en pti git kot son manton. E si i koz ankor, i pou koule. Alor, frer ek ser, mon anvi dir avek zot ki, parey zot konnen, FPAC pou fer lenvestigasyon, le moman ki nou fini avek bidze, nou pe al regard Fon Pansyon, nou pe al regard sa lenvestisman, parski nou, nou war tro bokou keksoz. E sa ki osi enteresan, se pa zis nou ki pe war keksoz drol. I annan en lorganizasyon gouvernman, PEMC, li osi tou in fini anonse ki pourdir i ape fer en lenvestigasyon dan sa zafer. E deswit la mon kapab dir avek zot, i annan nen ladan. I annan nen ladan. E letan zot pou war, letan zot pou ekoute lo televizyon, letan zot pou tande zot menm, zot pou war ki mannyer sa bann la in fer kantite trik. E mwan, mon menm krwar ki pourdir sa bann trik la, sa bann larzan ki ti pou zis disparet, si pa sa menm sa, sa bann larzan kanpanny ki zot ti ape rode. Me, frer ek ser, Sesel, nou lizie in ouver. Seselwa lizie in ouver. E nou, dan LDS, dan Lasanble Nasyonal, nou pou toultan fer sir ki pourdir larzan lepep Seselwa i ganny respekte. Larzan lepep Seselwa i pa al dan pos okenn endividi, me i ganny servi pour byennet lepep Seselwa. E ankor enn fwa, nou pou klersi sa gro trans lo la. Me zisteman, mon anvi dir avek zot, e sirman zot in remarke, sa lannen, letan nou pe fouy bidze, parey zot war, letan nou demann kestyon, larepons i vin en pe pli vit. E sa se parski sa travay ki nou'n fer pandan sa dernyen 3 an, in anmenn bokou amelyorasyon. Me selman, i ankor annan bann landrwa ki nou war bann trik. E la mon anvi koz lo enn avek zot. Mon a fer zot riye. Botanik ti met dan bidze ki pour dir i pou ranmas 1.2 milyon roupi sa lannen. Me nou, pli boner sa lannen, nou ti fer nou homework. Zot rapel ti annan dife tou. Sa dife la, atansyon, pa tou dife ki kokoy la ki mete. I annan dife ki lera tou ki mete. Letan nou, nou fer nou kalkil, letan nou koz ek bann lakonpannyen ki anvoy touris laba, nou balanse ki pou dir larzan ki zot ranmase i plis ki 5 milyon roupi. Be si ou ranmas plis ki 5 milyon roupi, ki mannyer ou a pe deklare ki pou dir ou pou ranmas zis 1.2 milyon? Frer ek ser, letan nou fini sa travay, letan nou regard bidze, bidze in revize. La zot in mete ki pou dir zot pe al ranmas 6 milyon roupi. Sa ankor enn fwa i montre nou ki mannyer bann vol i pase. E si nou LDS nou bat lizye, bann la i vole. Parski ozordi koripsyon i ankor pe sey arive. Me mon anvi dir zot ki a tou moman nou sey fer fason pour nou anpes sa bann koripsyon arive, akoz nou, nou krwar ki pou dir, parey mon'n fek dir, nou larzan i bezwen byen ganny depanse. Frer ek ser, zot konnen ozordi nou annan nou bokou zenn. Nou annan plis ki 8000 zenn ki'n fini ganny 18 an. Me selman dan sa anviron 8000 zenn, i annan zis anviron 2000 ki'n al anrezistre. E lenformasyon ki nou gannyen, letan nou koz avek sa bann zenn pour nou demann zot, be akoz zot pa al anrezistre? Zot dir avek nou, zot siport lopozisyon. Me zot sitan fristre ki zot pa anvi annan nanryen pour fer avek eleksyon. Frer ek ser, mon anvi ki zot tou ki la, zot koz avek bann zenn ki reste kot zot. Eksplik sa bann zenn ki zot fristrasyon se dan bwat vote ki zot tire. Me avan nou ariv dan bwat vote, fodre ki nou anrezistre. E letan nou anrezistre, se la aprezan ki nou kapab ariv kot sa bwat vote pour nou met en tik lo kare LDS, pour nou anmenn sanzman e pour nou kapab donn nou bann zenn sa bon lavenir. Ou konnen, nou bann zenn, mon konpran zot fristrasyon. Par egzanp, i kontinyen annan bann zenn pilot. E la, avan yer, nou'n war ki pou dir dan sa graduate, letan ti annan sa rankont pour nou bann zenn graduates, ankor enn fwa, zot annan menm bann zenn ki'n vin pilot. Me sa i apel, mon pa konnen ki mannyer pour dekrir sa. Ou anmenn sa bann zenn, i annan ki ankor pe fer training, selman letan zot ariv Sesel, zot napa travay. Ki zot pou anvole? Zot pou vin la Beau Vallon, zot pou anvol dan bann parasit? Zot bezwen travay. Alor, tousala se bann fristrasyon ki nou bann zenn i annan. Me nou, nou osi, pran lo nou menm pour nou fer en lot pa. E Onorab Georges in fini prepar sa ki nou apel Private Members Bill, kot nou pou demande ki nou bann zenn, letan zot ganny 18 an, zot ki pe reste Sesel, zot non i vin lo rezis voter. Akoz nou bezwen ankouraz nou bann zenn. Me selman, nou tou ki la, nou annan en responsabilite pour nou ankouraz nou bann zenn pour zot al anrezistre, pour ki nou ava kapab fer sa sanzman ki neseser dan nou pei. Eski nou bezwen sanzman dan nou pei? Eski zot pare pour sa sanzman? Frer ek ser, se sa ki nou pe rode. Se sa, sa long lalit ki nou'n anmennen. E mon, apremidi, mon osito mon anvi dir avek zot mersi bokou pour sa sipor ki zot in donnen pandan lannen 2019. Nou'n fer kantite keksoz ansanm e nou'n reste ini. Se dan nou linite konman LDS ki nou lafors. Se nou linite ki pou anmenn nou devan. E dan sa eleksyon ki pe vini, frer ek ser, i annan en sel distrik. I annan en sel distrik. E sa distrik i apel Sesel. Nou bezwen partou kote rod vot. Nou bezwen rod sipor. Alor, letan zot pou war en dimoun ki sorti dan en lot distrik pe vizit zot distrik, pe fer sa travay, pa bezwen rode ki i pe vin fer. I a pe vin travay pour ki LDS i kapab form sa lot gouvernman. E zis mazinen, zis mazinen, si sa travay ki nou ti pe fer ozordi dan Lasanble Nasyonal, nou ti a pe fer li konman en gouvernman, mazinen ki zistans nou pei ti pou ete. Mazinen ki zistans nou ti pou'n arive, ki meyer lavi nou pep ti pou'n gannyen, e ki meyer ledikasyon nou bann zanfan ti pou annan, e ki mannyer nou ti pou'n kapab enn fwa pour tou fini avek sa fleo drog, e enn fwa pour tou donn nou bann travayer sa lapey e sa lavenir ki zot bezwen. Frer ek ser, nou a pe rod travay pour ki nou fanmir i kapab ganny en meyer demen. Nou, nou pa anvi zis ki nou pei i vin en welfare state. Ozordi nou bezwen tir dimoun lo welfare pour nou met zot dan lanplwa, met zot dan en bon lanplwa pour zot kapab soutenir zot fanmir. An dot mo, frer ek ser, nou, nou pe rod donn dimoun zot dinyite. Zot dinyite i enportan en kantite. Nou, nou pa anvi zis dimoun toultan i bezwen apros en lot dimoun pour pey son bil delo, pour pey son bil elektrisite. Nou anvi ki sak Seselwa, apard bann ki annan bann bezwen spesyal, me nou anvi ki sak Seselwa i kapab leve tou le bomaten, al travay, ganny en lapey ki rezonnab, retourn dan lakour, nouri son zanfan byen, ankouraz son zanfan, pas letan avek son fanmir, pour ki son fanmir i a kapab li osi kontribye pour nou fer en pei ki lib. Alor, mon bann zanmi, parey toultan mon dir avek zot, pour nou fer sa, nou pa bezwen baton mazik. Nou bezwen senpleman en gouvernman ki konnen ki i pe fer. Nou bezwen en prezidan ki konnen ki kalite desizyon ki i pou pran e ki son bann desizyon i al pour byennet son pep an premye. E se sa ki nou dan LDS nou pe travay pour nou gannyen. E mon konnen ki poudir, si apre midi nou tou, nou'n tanpi konnen ki mannyer sa letan ti pou ete, nou'n deside pour nou vin isi, pour nou rasanble, se parski zisteman nou determinen. E mwan, zanmen mon'n war keksoz parey determinasyon LDS. Konmdir an bon Kreol, sa determinasyon LDS i a raze sa. I napa nanryen ki kapab bar li. Alor, mon bann zanmi, fer nwanr pe fer, me mon konnen ki poudir, menm si fer nwanr pe fer, prezan ki zot anvi sa ki bon. Me tou bon keksoz i bezwen ariv en lafen. E mwan, ankor enn fwa, mon anvi dir zot mersi bokou pour zot sipor dan travay ki nou'n fer dan Lasanble. San zot, mon konnen ki poudir letan zot koze, zot kontan, letan dan Lasanble nou met bann mosyon, nou koze, me selman san zot nou pa ti pou kapab fer sa. Alor, mersi bokou, sorti dan profon nou leker anver zot. E mon anvi osi donn zot sa lankourazman pour ki letan nou konmans nou travay lannen prosenn, ankor enn fwa nou trouv zot tou. Mon kapab dir zot ki lakantite aktivis pe ogmante. E Sanmdi prosen nou pe al vizit distrik Takamaka pour nou vizit tou bann lakaz Takamaka pour nou fer dimoun ganny nou mesaz. E ziska prezan, ankor enn fwa, i vreman ankourazan bann distrik ki nou'n vizite. LDS Sesel! LDS 2020!